Năng ai âk nau geh găn nau sat tât. Tơ lah mâu geh Kôranh Brah gŭ ndrel kăp kon teng ndrel. Năng ai lah tâm n'hâm soan he, âk nau geh tât ma he. Srôih mbơh sơm tâm kơl ndrăng he. Gay ma nau chroh he nâp lơn, trong he chuat he jêng nâp ri. Tơ lah mâu geh nau tâm kơl mbơh sơm ndrăng he. Ngăn ma du ai tâm nau mbơh sơm nây gay mĭn lah. Âk nau geh jêr tât ma he. He dôl ma du huê tŭp tâm dak. Lah mâu geh tâm kơl tâm phak tâm rah, he mâu geh tât tâm ntŭk Kôranh Brah ŭch ôh jêng. Nây jêng lŏ ah Kôranh Brah đŏng. Gay mĭn lah tâm phung chroh gŭ kan he ndrăp đŏng lah ndơ ndrăp samƀŭt gŭ kan khai thuế ma phung chroh. Tâm du năm he âk thu nhập khân păng, blăp sĭt ma khân păng, gay khân păng khai thuế, nê gay mĭn lah tâm phung gŭ kan. Tâm nau pơh jêng năp aơ, he mra, mê ri gay tâm nau kan, gay ma năm aơ, di lah săch, mâu lah mâu. Tâm kan ngih neh, lĕ ngôch tâm phung gŭ kan. He gay ma thống nhất tâm lơ puăn, pơh jêng năp aơ. He gay lor ma lao thống nhất nê. Săch, mâu mâm he mra săch tay. Mâu lah mâu săch, jêh ri mâm he mra ƀư. Nê he mra quyết định tâm lơ puăn aơ, he mra mpơl kan nây, tức là chúng ta công bố, năm nay chúng ta sẽ bầu cử ban điều hành. Cho nên mỗi trong ban chúng ta phải chuẩn bị tuần tới, chúng ta bầu hay là chúng ta không bầu nữa để giữ lại cái ban cũ. Thì chúng ta có sự quyết định trong tuần tới. Nê jêng ma phung gay ma he gĭt mbơh sơm. Ăn Kôranh Brah kơl tâm lĕ nau kan nây gay ma đăp mpăn, gay ma ngih Brah Ndu kông jêng play văch ma têh. Bi kơl đŏng gâp, he mâu geh nau êng đŏng, he chuan tâm nau Brah Ndu ngơi. Nau Brah Ndu ngơi hŏ tơm chih ta kalơ nây, ndrom samƀŭt Yakơ nkô̆ 1 trong 19 tât 25. Ndrom samƀŭt aơ lĕ gâp mĭn lah âk tơ̆ he vay tăng phung nti, kôranh nơm nti aơ, kôranh nơm nti ri, nti ma mpôl phung he. Ôi aơ đŏng gâp knŏng kah ăn ma mpôl phung chroh he, jêh ri tăng ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, he tâm pah ôi aơ. Jêh ri tâm ăp bunuyh nhŏm nhăt ôi nhi chăk bu lah, jêh lah hŏ chrat na tâm kuah ôi, jêh lah ăp ôi nhi ăp ma hŏ geh nau kuah nŏng. Tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Yakơ nkô̆ 1, trong 19 tât 25, lah ma he kơt nđa. Ơ phung oh nô gâp rŏng, khân may gĭt jêh nau aơ, pô ri, ăn lĕ rngôch bunuyh gơnh tâm iăt, ƀăt ngơi, ƀăt nuih ôh. Ma yor lah nau ji nuih kon bunuyh mâu tâm di đah nau sŏng Brah Ndu ôh. Pô ri, chalơi hŏm lĕ nau ƀơ̆ ƀơch jêh ri lĕ nau mhĭk bai hôm e. Nhôt nuih n'hâm ma rdơ̆ rbăn, sŏk dơn nau ngơi hŏ tăm jêh tâm khân may. Jêng nau ngơi dơi tâm rklaih huêng khân may. Tâm tĭng đŏng. Ăn ƀư hŏm tĭng nau ngơi, lơi knŏng iăt jêh ri ndơm ma he nơm ôh. Yor lah, geh bunuyh knŏng iăt jêh ri mâu ƀư tĭng nâm nau ngơi ôh, jêng tâm ban ma du huê bunuyh ri, uănh măt păng tâm măt tâm chŏk. Tâm tĭng đŏng. Saơ jêh ri hăn, chuêl ro mâm muh măt păng jêng. Yor lah, bu nơm uănh nanê̆ ngăn nau vay, jêng nau vay đăp mpăn jêh ri srôih uănh mĭn rvê sŏk dơn. Mâu knŏng tăng jêh ri chuêl hêng ôh. Yor lah, lĕ nuih n'hâm nhôt prăp nau vay păng. Jêh ri nơm nây mra geh nau ueh maak tâm nau păng tông bâr. He dâk ndrel he răk trong tong. Tâm pe ntil nau ngơi. Tâm pe ntil nau ngơi đŏng he răk kri gay ma nti ndrel. Tâm pe ntil nau ngơi. Tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi Yakơ. Nkô̆ 1 trong 22. He răk ndrel, ngoai, bar. Ăn ƀư hŏm tĭng nâm nau, lơi knŏng iăt jêh ri ndơm ma he nơm ôh. Răk nau bu năch đŏng. Do not be deceived, and so deceive yourself. Răk nau Yuăn đŏng. Iăt nau khlay may. Nau may ngơi aơ jêng nau ngơi rêh. Ndơ săm ma huêng, jêng ndơ sa ma huêng mpôl phung kon. Mông aơ Kôranh Brah hên sa ma rnglay săk ăp ntil ngăn. Ăt hôm ji hir, ăt hôm ji ngot, jêh ri ăt khât đŏng. Ăt ndơ sa nê rmeh lĕ rtŏng tâm ăp nar hên sa, ăt njŭn mpôl phung kon ma nau khât. Nau may ngơi aơ jêng nau ngơi rêh ma mbu nơm nhŭp, jêh ri sŏk tơn prăp ƀư ƀơi nau ngơi nây. Mâu knŏng rêh ma rnglay săk, geh lah rêh tâm huêng, tâm ƀon rlăch may. Njŭn mpôl phung kon rêh di, rêh sŏng, rêh ueh măt Brah Ndu nơm. Mông aơ Kôranh Brah, ê lor hên kăp iăt nau Kôranh Brah săm nti kon lor lơm. Jêh ri gay ma lĕ rngôch mpôl oh nô kon kăp iăt ti gĭt rbăng jêh ri nhŭp prăp. Tơlah tâm nau may ngơi aơ găl njŏng tâm ăp nơm hên, nti hên, ăn hên gĭt văch ta năp Brah Ndu nơm. Mông aơ kon mbơh sơm, nhhơr siang kô̆ trong aơ tâm ti Kôranh Brah. Jêh lĕ nâm moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah văch kăn he gŭ. Ƀư tĭng nau ngơi. Lơi knŏng iăt, lơi knŏng sŏk iăt jêh ri ndơm he nơm. Mâm nau Kôranh Brah lah kơt nê, jêh ri kah gâp lĕ mâu che. Ăn ƀư tĭng nau ngơi. Mâu knŏng iăt dơm, jêh ri tăng dơm. Geh ăp ngăn nau kan, mâu lah moh nau he ŭch ƀư. Tơlah du huê he knŏng tăng dơm phung nti, mâu ƀư ôh ƀơi nau nây, jêh ri ăp nau rêh jêng păng mâu dơi jêng ôh. Du huê đŏng oh gâp ăp nar hên vay gŭ char, nănh mbơ̆, nănh kônh, nănh yơ hên. Jêh ri hên, khân păng nti, ăp nar tôp mâm păng. Jêh ri kŭp i ngăp nơm mâm păng. Lôch i nê theng, tôl, đah ntôl, jêh tôl nê, i njăk sôt păng, i yeh mâu lah kao. Pê mâu lah sŭng. Jêh ri bu ranh kơt nti mâm i rlăng lôch. Jêh ri păng nti lŏng. Lôch kranh mâm nau i srŏng. Lôch rbăn mâm i srŏng păng. Jêh ri geh du nar, oh gâp kĭnh. I mbơ̆ lah lôch i nê mâu ôh may srŏng pông. Srŏng pông lah dônh mbơ̆ lôch bơh ma ntŭk nŭk nê nklăch klôch tâm bong dŭl, jêh lah bu lah srŏng pông. Lah lôch i kranh nê mâm bu ƀư, bu lah srŏng tă. Srŏng nhơ kra tă gơnh, jêh ri mâm păng ueh i măt yeh. Tơlah srŏng pông nê jêng lah lôch rbăn, lôch i mâu kranh, jêh lah bu lôch tă bơh ma nŭk nê, nklăch tâm bong, ngrŏ sriu nklăch rah rah dơm. Tŭ ma băl he oh bu kĭnh nê, i mbơ̆ băl lah. Lôch may nê, lôch kranh, may srŏng tă hŏ. Khăch măn tay, gâp gĭt jêh. Ma bơ. Sŏk lôch bri, nklăch klôch tâm bong nê. Bŭk ro jêng tăch. I yeh păng tâm bong geh, tâm bong, i bong geh srŏng. I mbơ̆ băl lah. Băl lah jêh may. May mâu iăt, nti ma pư i yeh bu bơh bong ro mơ. Wa ro jêh. Nê jêng bu i nau nti. Hŏng ai jêh hên. Gŭ ndrel, hên kônh yơ, hên mbơ̆, hên nti jă. Knŏng lah mâu iăt, may uănh nê rlăng lôch. Jêh ri lôch nê srŏng tă, yeh nê mâu di lah srŏng pông ôh. Bi ma oh, bu nê păng mâu iăt ôh jêh. Srŏng lôch nê, may nê gĭt lah i bơ̆. I bơ̆ păng lĕ kinh nghiệm. Tôp char, păng gĭt rlăng lôch, lah i bơ̆ may nê gĭt. Uănh, bu nê ta, di lah. Srŏng i yeh păng, i tăch găl găl rŏng oh jêh dŏng. Nê jêng bu tăng nau ngơi, mâm ƀư, mâu ƀư bai nau ngơi. Tăng mbơ̆ păng ngơi, yah mâu ƀư bai nau mbơ̆ păng nti ôh. Nê yơh jêng nau rnăk ăn oh nô Kôranh Brah ŭch nti he. He tăng nau Brah Ndu ngơi. Yah he jêr ngăn ƀư bai nau Brah Ndu ngơi. Yor hên nti ndrel ôi aơ, i bôk nau hên nti ôi aơ, gay ma hên nkah nsum, nkah ndrel, nkah mpôl, mâu knŏng gâp nkah du huê, nkah jêng bar heo, aơ jêng hên nkah ndrel. Nau Bunong hên lah bu lơ nê, nkah ndrel, nkah nsum, jêh ri nkah mpôl. Gay ma he gĭt mâm he mra ƀư. I bôk nau hên nti: Phung chroh rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi. Yor ri lah tín hữu sống theo lời Chúa. Geh âk phung chroh nar aơ oh nô, rnha lah chroh ma Kôranh Brah. Geh âk ngăn phung chroh nar aơ khân păng mâu hŏ tât ƀơi Kôranh Brah ŭch ma ƀư, ma yor lah nau rêh khân păng mâu tĭng bai nau Brah Ndu ngơi. Mâu ngăn nar aơ oh nô, he dơi ƀư, he dơi tĭng, he dơi kơt bai nau Kôranh Brah ngơi, lah ôh nsing nau he nơm gĭt, lah ôh nsing nau he nơm blau, lah ôh nsing nau he nơm, nơm bu lah, blau răk blau uănh. Ăn he nsing ma Brah Huêng Brah Ndu, săm nti, săm pă bôk tôr măt nơm mĭn, a nôk lam phung oh mon Kôranh Brah, dôl khân păng gŭ ndrel ma Kôranh Brah tâm 3 năm rlau. Tâm lĕ nau Kôranh Brah Yêsu nti, khân păng mâu gĭt rbăng. Tâm lĕ nau Kôranh Brah Yêsu Krist nti, khân păng mâu gĭt rbăng ôh jêh. Jêh du nar Kôranh Brah dôl mông gâp gŭ ndrel khân may, khân may ê gĭt rbăng ôh, jêh ri gâp sĭt, gâp mra njuăl du huê nơm kăp kơl, jêh ri ăn khân may gĭt mâm nau gâp nti nar aơ, khân may mra gĭt du nar kơl dơh. N'hâm ma he nar aơ oh nô, lôh bơh ntŭk rbŭn aơ, jêh ri bu êng nơm, êng nau kan, êng nơm, êng nau rêh jêng. Jêh ri he knŏng tăng băt lăp sĭt nau bru, ma oh ma kon, ma bok ma ao, ma biăp ma biăng, jêh ri ƀă kan aơ kan ri, he jêl hên rêh nar aơ, he nkah nsum. Phung chroh rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi mâu nau. Mâu he khăch ma lah gâp he phung chroh gâp. Ay nê ƀư geh nau chroh pa ay nê. Mâu lah may ƀư geh nau chroh pa may nê. Mâu khăch he như he nơm. Kơt ma tet, kađôi tet ăm tâm lah si dŭt ndŭp he uănh, nê tâm ban nŭng, tơlah tet ngrao mâm păng jêng. Khân ih gĭt tet ta nê mâm. Tâm si dŭt nơr, ih lah si tâm, tâm ti đah ih lah si, đah tet nê, he mâu gĭt saơ tet. Tơlah păng ngrao, khân ih gĭt ta nê geh tet. Ta tâm ban đŏng âk phung chroh nar aơ, gâp chroh jêng ma Kôranh Brah. Lah nau